Ya, Jack. Cia, cia, Jack. Terus. Ayo, Jack. Iya, iya. Terus, Jack. Hari Jumat ini. Awas, awas. Ah, sadiki, pelan-pelan, pelan-pelan. Nah, boleh. Stop. Oke. Selamat pagi. Shalom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu, Namo Buddhaya. Salam kebajikan. Rahayu. Selamat pagi samua. Selamat pagi, Sarce. Hei, aduh. Ngana do ada sibuk deng apa? Selamat pagi. Biasa itu. Pagi bagini musti sibuk-sibuk diri. Iyo, biasa. Dorang bilang ibu-ibu rumah tangga. Oh. Iyo to. IRT. Jangan heran. Jangan heran. Dong bilang dari pagi ibu-ibu yang berperan sampe tengah malam. Berperan. Ah, samua so tidur, ibu-ibu yang berperan. Iyo. To? Iyo, cuci piring. Hah? Masih ada mo baso. Bastrika deng nyukul. Nyukul tengah malam. Ya. Ngana kira lala dari pagi sampe sore, kong nyanda mo nyukul. Nah. To? Badan musti kase sehat. Dorang ja bilang to, dong bilang, apa dorang bilang, hati yang gembira adalah obat. Obat itu torang pe kegembiraan. Kalau ngana nyanda gembira, No? No apa ngana kurang no? Mara-mara. Apalagi hari Jumat bagini, dong bilang hari takikis kwa. So ini, kang. Itu. Kong hari Jumat itu terkenal dengan tu olahraga-olahraga. Olahraga. To, ngana lia kita so pake kous bagini. Iyo, itu le, no. Eh, biar bagini, tetap. Iya. Pi bajalang ka sana kamari untuk baputar jo satu putaran, kedua putaran. Dong bilang kwa kalau di KONI itu ban. Iyo. Satu ban. Satu ban, satu putaran. Ah, satu putaran. Jadi ya, memang harus begitu. Iyo. To? Beda deng ban calana dah. Hah? Untuk ngana bangun pagi-pagi kong ngana cuma menghayal, haga-haga orang lewat. Oh, tolong, mau dapa apa itu? Sama deng dorang bilang, kalau malam ngana menghitung bintang. Ngana kalau pagi, kalau pagi menghitung orang. Menghitung ombong turung. Musti katu ada samua, kase ada kegiatan, olahraga. Badan sehat itu lantaran torang berolahraga. Iya. Memang kadang torang kan pagi-pagi bagini, kang, cuma da haga-haga menghayal, Tuhan mau apa mau jadi ini hari. Iya, iya. Apalagi kasiang dong bilang, ya, nyanda da hambak atau nyanda karja, belum ada dapa pekerjaan. Belum ada. Eh, mar mau basalam dulu, jangan jauh-jauh, iyo, kong kage ini. Aduh, so mau bacirita lagi. Dorang bilang, so nyanda berdoa syafaat, do, eh. So mo bacirita, tau jo kwa. Ngana kalau so mo tasinggung kamari sadiki, langsung. Eh, laju skali kwa ni mulu tu. Jadi jangan stel undang pa kita mo bacarita. Dorang bilang langsung tapela basar. 5 hari, 5 malam, malam penghiburan nda abis-abis. Iya, salam jo for samua yang babadengar di pagi hari. Selamat pagi samua yang ada babadengar di rumah kacili, rumah kabasar, di rumah tangga maupun di rumah nyanda da tangga. Samua yang ada babadengar di oto, hati-hati di jalang. Iya to? Yang melakukan aktivitas ni pagi hari ini, baik kendaraan roda dua, roda ampat, roda 10, roda tiga. 10 itu kan so besar-besar, kontainer to? Kontainer, roda tiga bentor. Ya. Bendi-bendi, pagi-pagi so muat penumpang. Roda dua dan berkaki empat kalau bendi. Betul. Jadi katu samua, torang pe lansia, oma, opa, tanta-tanta, om-om, nyong-nyong, deng nona-nona, deng ade-ade samua. Ade-ade samua. Bah, selamat pagi. Ni hari kan kalau ada salam, aduh, memang no sanang skali. Iyo. Ya, mar samua, mudah-mudahan torang dalam keadaan sehat. Dalam keadaan sehat. Walaupun cuaca dari kalamaring dari panas utu, kong dia ujang. Dia ujang kage-kage. Kong panas ulang. Iya. Ini rupa agak, ya, agak-agak. So nimbole ja percaya le ko ni. Ini cuaca so sama deng orang. Orang le kadang-kadang so nimbole ja percaya, sama deng cuaca. BMK, BMKG bilang, "Oh, hari ini," prakiraan cuaca mungkin di Minahasa hujang rinte-rinte. Iyo to, rintik-rintik, dang dong ja bilang. Oh, kalo di Minahasa Utara bagini depe. Mar kadang-kadang ja melese. Mar katu, ja bilang tu to, Sarce. Namanya rumah, namanya prediksi. Prediksi. Namanya perkiraan. Toh? Jadi ya, bakira-kira, no. Iyo. Eh, mar torang mo se terus dulu tu salam buat torang pe pemerintah katu. Ya. Iyo toh, yang ada di pusat, sampe di daerah, sampe di kecamatan, kelurahan, sampe di lingkungan. Ya. Samua. Samua yang ada. Yang babadengar di pasar, yang ada babadengar di terminal-terminal, di pom-pom bensin, ya, Sarce. Aduh, Utu lewat kamari di Tomohon, tu depe pom bensin, depe antrean panjang skali. Panjang. Anananan. Nyanda klar-klar. Nyanda ada antrean solar sto itu, no. Oh, iyo, memang bagitu. Mar ta heran kurang baantri terus, kan? Iyo. Nyanda mo klar itu dia. Ya, nyanda klar-klar samua, no, samua SPBU tu lia kebanyakan. Mar biar jo dorang pe urusan itu. Torang pe urusan ini, tu dorang bilang, torang ini tu bacerita jo apa yang terjadi. Bacerita jo tentang kiapa dorang baantri. Baantri. Heeh. Kong kiapa dorang so musti bagitu. Lantaran tu hari Utu pernah tanya pa dorang, dorang bilang bagini, tu basope ada dorang, Utu kan biasa kalau tu bagitu pura-pura berhenti, kong sudah radar kase bajalang. Oh iya. Musti itu. Ayo, dorang bilang, biar lengkali kok ini bapak, dorang, aduh, dorang pe pangge bapak pa Utu langsung. Langsung le. Keve langsung ta bagaya angka, lagi iyo dia. To, ator rambu. Sama ator. Heeh, langsung, oh, so pangge bapak, no. Biasa terhormat to kalau bapak. Heeh. Ah, kong? Sudah, bacerita katu deng dorang, no, dong bilang, oh, kadang-kadang katu ada baru maso, cuma katu dorang juga, tu antrean ada, Utu bilang, "Mo dapa le ngoni sepanjang ini amper setengah kilo?" Atau 1 kilo pe panjang. Bayangkan dari kita pigi sampe kita bale, kalu rupa kita mo ka Tomohon. Iya, iya, sampe kita bale blum klar-klar dia ada baantri. Lantaran dorang pe tengki kok basar ini dam-dam truk. Oh, mar iyo, katu, memang iya, betul katu. Ya basabar jo. Basabar, no salah-salah, no cuma bagitu tu dia pe karja. Dong pe pencarian di situ saja. Nyanda mo mancari, nyanda mo makang. Iyo, heeh. Mar bukang dam truk torang pe topik, torang pe topik ini, torang pe tema. Masih ada so tu olahraga tradisional? Ah, itu, itu. Rupa ceklen. Ceklen, cenge-cenge. Cenge-cenge. Iyo, to. To? Heeh. Deng yang tu, apa kote ja isi batu. Ja isi batu, apa lompat tali. Lompat tali. Apa, kasti. Kasti. Apa le kote itu, apa kote tu ja. Cenge-cenge, ceklan dong ja bilang itu. Ceklan. Apa le sto tu, deng tu jaga isi-isi batu dang. Iya. Biasa kan ngana orang pante, ngana tau tu dong ja bermain di pante dang tu jaga garis anam bagini kong tiga orang baku, baku apa itu, apa depe nama itu? Apa kote itu? Aduh, so lupa le. Hompila-hompila. Ada yang hompila-hompila le. Buka satu di bawah. Ah, mar garap torang. Iya. Ada lomba torang baru-baru, bahompila-hompila. Iya, iya, kita so nintau, kalu torang kan buka tutu, tu hompila-hompila. Iya, buka tutu. Ini sekarang dok so modern, so musti pake tangan gini, kok ada bagini. Oh. So pake jari, kode jari. Torang kalau di Tonsea, dia bilang basuten. Ah, iya, basuten. Pake gunting, batu, dengan kertas. Atau apa ya? Iya, dulu kan hompila-hompila kan muka. Hompila hompimpa. Ada itu gambleng. Gambleng, iyo. Pake tangan. Iyo, to. Bagitu. Ah, untung, untung kita datang buka. Mar sekarang so nyanda ada. Memang ini permainan tradisional katu ini, ya sekarang so diolahragakan. Iyo. So lebe keren dang depe bahasa. Ada depe komite apa sto olahraga tradisional. Iyo, mari kita lia betul. So ada di sekolah-sekolah lain, kita lia so mulai diterapkan ulang bagini. Kali dang kita kalu di rumah kong kita bilang, mari jo kwa torang bermain ceklen. Ah, iya. Mari jo kwa torang bermain ceklen. Iyo, nah, deng masih. Kong anak-anak bilang bagini, "Uh, mama rupa tau." Eh, mama dulu pe karja tu babagini. Iya, tu ceklen. No, so torang mama ni sekolah paling pulang. Ruci. Ah. Ngana le bongkar kartu le pa kita. Tong dua nya satu rumah, nya satu lingkungan, ngana ada onderzoek deng kita pe permainan ruci. Iyo, maka mainkan katu olahraga, olahraga tu tradisional. Jangan sampe katu torang bilang, torang lupakan. Karena anak-anak itu katu so torang pe permainan dari dulu, to. Iyo, ah. Mar sekarang kwa, Utu, ya, kasiang. Dong bilang so zaman medsos. Iyo, jadi anak-anak, apalagi orang tua ya. Kalau anak-anak mau bermain, dorang orang tua sudah bilang, "Eh, eh, jangan baujang, jangan di luar, jangan di dalam, di dalam." Panas. Mar dorang kan musti mau bermain kasiang kwa di luar. Tu olahraga tradisional sekarang, kurang palinggir tu anak-anak tahu. Eh, sekarang musim palinggir. Musim palinggir. Jadi anak-anak dong bilang, bukan main ini, masih tengah hari tua so barmain. Aduh, Utu, bukan cuma anak-anak. Ta da lia di Boulevard sana, hele om-om, tanta-tanta, baku dusu palinggir. Amper mo cilaka. Karena kwa satu ke satu kali kalau hari libur, hari Sabtu atau hari Minggu, ngana pasiar sana di Tondano, di Boulevard yang depe daerah persawahan. Ada pi pa ngana baru-baru to. Tu hari Sabtu ta da pasiar pa ngana. Ngana basinggah ka sana. Kita lia ka sana, napa dorang so badiri di beton. Aduh, Tu. Ja baku dusu deng om yang ada batanang padi di situ. Oh, kasiang. Aduh. Dong ja injang-injang. Dong injang tu padi, no. Tau ja tu anak-anak badusu palinggir, palinggir apa dong ja bilang, kalo Tondano bilang poka. Kong anak-anak kan kalo ngana mo mara ka sana, ngana mo bataria akang, no, lebe baterek. Lebe. Bisa biar tadi jadi sebi. Dari dulu le kwa torang bagitu to, jaga nae-nae pohong, jaga nae pancuri orang pe buah-buah dang, rupa dulu kwa jambu kang. Ah, iya, iya. Tu buah-buah yang top-top katu dulu dang, tu gampang mo nae, mangga deng jambu. Kong kalo mo nae ka sana kong orang yang punya pohong kong bamara, Iya, iya, ya. Torang jaga baterek. Iyo, aduh. Ih, apalagi sekarang, ka sama deng Utu tu hari di Boulevard. Tu palinggir ada mo ciri di jalang, dorang se biar oto-oto te kurang da brenti. So itu lagi. Kase biar pa dorang. Mar ya so bagitu katu. So bagitu tu permainan. Dong bilang kwa tu depe keseruan itu, tu mau, serta dia putus dang, to? Dia embang. Baku gatang. Itu tu depe seru tu mo baku dusu. Palinggir harga berapa? 1.500 sampe 2.000. Ada tu besar 5.000. 5.000 sa. Ah, putus ka sana kang, ataupun dia, apa? Dia so, dong so baku gate akang. Ya sudah no. Pe baku dusu akang mahal depe harga. Mar so bagitu tu depe, dorang bilang so depe rame. Depe keunikan, depe rame itu tu babagitu. Dorang so nyanda mo lia sar se oto atau ngana pe pasawat tarbang ke helikopter atau roda. Mo baku tabrak ke apa, dong nimau tau. Dong nyanda mo tau. Dorang nyanda mo lia tu da tagate di tiang, tiang ada strom atau apa. So musti iko, torang juga orang tua sebenarnya musti ja kase bilang-bilang akang ke sana pa tu anak-anak. Eh, lia-lia, tu bahaya. Iyo, no. Kadang torang orang tua so sibuk, to? Ataupun lengkali, ya, sudahlah, lengkali cuma badiam di rumah, bacarita deng birman, ataupun biasa, bauni apa segala rupa, so lupa tu anak da bermain. Mar sekarang liko itu palinggir dorang sudah tu hari dorang kase pertandingkan, dang. Iyo, ta bilang, "Oh, ada apa sih itu pe rame? Oh, ada pertandingan palinggir." Oh, bagitu jo kwa. Lebe bagus bagitu. Tu maksudnya tu permainan tradisional itu, dang, itu kak semacam olahraga itu. Iyo, olahraga. Jadi kalau tu bagitu ya, bikin jo lomba. Supaya torang, maksudnya rupa torang katu yang so tua-tua so lewat akang, nah, torang boleh rupa dapa inga dang. Iyo. Rupa bernostalgia dengan tu permainan-permainan tradisional. Sama deng ini to, torang pe tema, masih ada so itu olahraga tradisional. Banyak sekali tu so nyanda ada. Memang tu laeng katu masih ada. Mar kita, Utu, kak di rumah ta ja terapkan di rumah. Oh, to? Ja bermain cenge-cenge. Bermain cenge-cenge. Ngana de ami. Hah? Ni, itu. Samua deng anak-anak. Karena di rumah tampa bakumpul to. Jadi banyak anak-anak. Malah ada yang so basar-basar katu, so mahasiswa, dong bilang bagini, "Mam, Mam le masih boleh mo bermain?" Duh. De, lompat tali, ngana kira goro ko se cako-cako. Tarik tali, goro se cako ko ngana kira, jangan kira kita ja kumpul-kumpul tu goro-goro dari ika sayor, dari ika rampa-rampa. Iya, iya. Mar memang katu sekarang kok, bae jadi for mo sekarang kok for mo seharusnya lupa semakin itu. Dorang bilang semakin dilupakan tu olahraga tradisional lain. Sama deng tu ngana bilang bermain apa itu, tu pake bola goni deng pake bia, ceklen kan donya. Padahal itu kan olahraga tradisional. Dia bilang pertama ambe satu, ambe dua, umpama sampe ambe 10, buka, tu, utuk le tau bia. Padahal itu permainan perempuan dong bilang. Sedangkan torang dulu yang pelaku permainan tradisional. Iya. Torang to katu da alami to. Jadi torang so lupa. Iyo. To? Sekarang liko kurang banyak deng permainan judi. Heran liko. Padahal pemerintah kurang da larang-larang ni judi, so ada ludo online, ngana baku. Iyo. Tong dua bermain di HP, torang le tu hari da lomba. Iyo, so itu dong bilang, anak-anak kok jangan sampe dorang tabuka kemari tu judi online. Nah, iya. Bilang masih ada, no, masih ada kote, no, masih. Jangankan online, di sei le ada. Iyo to, bagitu. Jadi, maksudnya, ya, dari torang jo kwa, tong pe kesadaran sandiri, torang mo kembangkan ini olahraga tradisional bagimana. Iyo. Termasuk ya, torang jo dari dalam rumah jo. Ha, to? So itu banyak itu pertanyaan-pertanyaan sampe itu torang angka ni tema hari ini tentang masih ada so tu olahraga tradisional. Kalo ada orang juga itu bilang, "Oh iyo kan, ta so lupa." Kalo anak-anak sekarang, oh, anak-anak sekarang memang dorang yang so tau. Mar torang yang ini pelaku-pelaku sejarah dorang bilang dari dulu ini ada basar deng ni permainan-permainan bagini. Cuma itu kasihan lantaran belum ada ini, iyo, belum ada ini HP. Binongkol ini, ini tu HP ini. Sekarang so ada, ya. So itu. Dorang bilang, so mulai terkikis pelang-pelang, pelang-pelang. Iyo, no? Sedang pante jo terkikis pelang-pelang tu, ya. Depe paser ko, kage emang kasana sudah. Sudah, so reklamasi, so jadi gedung. So jadi gedung. Jadi itulah, memang katu terkikis dengan zaman. Iya. Memang dong bilang, "So depe masa, so depe waktu." Tapi kalo torang katu nyanda mempertahankan ini permainan tradisional, iyo to. Kan torang nyanda, ta tau kok tu rupa di kampung-kampung, rupa kita kan pambajalang to. Iyo, iyo. Pokoknya Sabtu Minggu kong apalagi ada libur-libur bagitu, kita pi bajalang. Iya. Mangkali kita ja pi maso orang-orang pe kampung, masih ada permainan bagitu. Masih ada. Kong kita jaga bilang mainnya, "Cukup berhenti kong torang dua baku iko bermain." Iyo. Kong dong bilang, "Ngana ini rupa butul-butul." Sekarang ba olahraga, kalo torang umpa sama tu hari, untuk bajalang di Tondano, di Taman God Bless Tondano sana. Ih, ada olahraga untuk bilang, "Kase kamari ke olahraga yang umpamanya ada tali, cenge, apa itu, lompat tali, itu ja baputar bagitu, goro dang." Iyo, dulu dari buku-buku, abis itu di pinggang, abis itu di dada, pundak, kepala. Iyo, dulu. Oh, dia mo balumpa akang. Hafal skali itu. Oh, ta hafal. So itu sampe skarang ta pe goro-goro sayur ta ja kumpul. Iyo, kong ada cako. Tetap ta cako kasana, kage bermain deng dong lia kasana udah main. Mak, kage orang lia kata ka rupa orang gila jo torang. Nyanda, itu permainan tradisional. Permainan dulu, torang pe permainan itu. Jadi jangan kasihan. Lompat tali, dorang ja bilang. Maksudnya sekali-sekali torang orang tua berperan di situ. Ah, betul. Termasuk membatasi ini, dong bilang gadget ini, HP ini, segala rupa ini, supaya katu tu anak-anak ada selang-seling katu. Bukan katu, ya, so dong pe jaman skarang utu tu medsos. So dong pe jaman ini tu, dong bilang so IT so tinggi-tinggi, to. Kong torang orang tua jangan kurang berpusat pa anak pe permainan bagitu. Iyo, kadang-kadang juga kok torang anak-anak semua maraju. No? Orang Tonsea bilang basono. Iyo, maraju, kurang bilang, "Weh, bagini, bagini, kase akang pulsa." Dia kote mo bermain ini. Padahal sudah, dari situ, no? Mar ngana nintau kita pe anak manyao bagini, "Mak, mama itu kok tahun batu." Toh, torang ini, "Mak, odo, tahun medsos ini, Mak. Jangan mama stel mo lawang pa torang, Mak." Kong ta bilang bagini, "Bukang bagitu, Dek. Masalahnya, kalo ngoni so kurang iko di situ, akhirnya ngoni so, dong bilang kecanduan. Iyo. Ngoni so kurang pake-pake itu terus, to." Sedang tidor, so kurang tidor, so deng HP. So nyanda jaga tidor lengkali. So bermain sampe pagi. To? Akhirnya kalo tu olahraga-olahraga tradisional, rupa torang da bilang tadi, bermain kasti, tarik tali. Iyo. Iyo to, sama deng dorang ja bilang, sama deng tu putar, apa itu, putar apa, kutu, gasing. Gasing. Ja lempar-lempar sana. Mar, kalo kwa kita kang suka kwa itu kong ada satu perlombaan. Iya. Beking. Mar biasa kwa 17, 17 bagitu Agustus dang, to? Lengkali ya antar lingkungan. Iyo, sebenarnya memang katu sekarang kan rupa apa dong bilang tu, apa, KONI kan ada beking, ada bentuk komite apa dang tu olahraga-olahraga tradisional. Bagus no bagitu supaya mengangkat kembali. Iyo, supaya ini olahraga-olahraga tradisional nyanda kurang mo jadi cirita. So itu. Orang tua kurang mo cirita kamari pa anak-anak. "Eh, dulu papa ada pertandingan ini, pertandingan cenge-cenge, pertandingan bermain spel," kok dong ja bilang itu. Ya apa? Paling dong tanya, apa le itu? Ada, Pak. Apa le itu? Nyanda maso, nyanda maso kata di ranking olahraga. Pak, torang sekarang so golf, bowling, iyo to. So apa, so voli, to, so ski, apa lagi? Jangan sampe katu torang lupakan. Itu no torang angka kembali. Memang katu masih kadang-kadang juga ada umpamanya ada hari H rupa yang 17 Agustus. Atau kegiatan-kegiatan. Ya, kalau kegiatan padang, olahraga. Biasa kan tu ada gereja atau masjid-masjid mau ulang tahun atau kegiatan apa, no terapkan jo dulu itu olahraga tradisional. Olahraga tradisional. Torang kembangkan ulang dang, supaya katu torang yang tua-tua, ih. Oh, ternyata kote dorang masih cinta Masih cinta. deng ini, iya, olahraga-olahraga. Olahraga tradisional. Sama dengan kalau 17 Agustus dan naik panjat pinang itu sama termasuk tradisional juga ya. Masih tetap. Walaupun banyak korban, tetap, tetap jo kasiang. Mar itu tu depe keseruan, Utu. Karena permainan-permainan tradisional paling banyak itu menarik. Toh? Iya. Baru katu biasa ada kerja sama. Toh? Betul, rupa tape kerja sama grup yang dengan ape grup. Iyo, baku lawang, sapa mo untung. Iyo. Toh? Itu dang maksudnya dengan begitu katu torang rasa senang. Ada kebanggaan tersendiri dang. Iya. Karena kalau torang pe lomba itu, kong torang pe grup, apa kote, lomba baku hela tali Hela dang. Hela tali, tarik tambang, tarik bagitu. tambang. Aduh, ngana kira le kalau so baku paksa kong mo se hela tu apa, tali, atau se wora ka sana. Aduh, Sama katu deng tu ngana bermain kira. Dan tu garis itu bermain spel kok. Kalau apa, torang ja bilang bermain spel tu tiga-tiga orang dang. Tiga-tiga orang bajaga, tiga orang mo apa. Apa itu kote? Juga kerja tim. Iyo, maksudnya dang biar jadul, lima jadul itu orang. Satu-satu, ya kerja tim dang. Iyo. Biar berapa, berapa, tiga orang atau lima orang, iya, dalam lomba itu dang. Apalagi dulu, Utu, pernah ada pengalaman waktu masih anak-anak bermain kasti. Bermain kasti kan lengkali kan lima orang, enam orang. Aduh, ada tu memang satu dorang so bilang, eh, torang ser jo pa ini Utu. Aduh, kong dong bage deng bola goni itu. Memang kena di testa ya. Memang pusing. Betul. Kita jaga tatawa tu permainan kasti. Iya. Kita ja lia di FB ada satu kampung jaga bermain kasti. Iya, kan? Kong laki-laki dorang jaga pake baju perempuan. Biar ujang, kita suka sekali ja bauni itu dong pe permainan kasti. Itu dorang supaya katu, iyo, menarik kan. Kita bilang main, aduh, rame Kau kan tuh, main wah. Rame dang. berkelompok dorang, jadi aduh, gaya-gaya dapa lia rupa dua alam dong begitu dang. Kong tu gaya dapa lia, memang dapa lia dua alam. Ah, itu depe keseruan sekali. Betul. Padahal itu dong permainan. Ah, baru kita lia kage so ada anak-anak, dong pe grup anak-anak. Kong ada so orang-orang tua dang yang apa. Aduh, memang rame sekali untuk, iyo, tana. Ada satu kampung kita tau Itu kok dorang sebenarnya sto kalau untuk apa, lia dang dorang supaya menarik. Iyo. Iyo toh, supaya Depe rame kok dong suka. Heeh. Supaya, daripada, supaya anak-anak lia, oh, masih ada kote ini pertandingan-pertandingan, iyo, deng olahraga tradisional. Kalau anak-anak yang nintau dang, dorang pasti akan dong mau tanya. Iya. Mak, bagaimana ini olahraga ini? Iya, iya. Mak, kong kiapa dia jadi bagini? Mak, depe persyaratan, depe cara bermain bagaimana ini? Betul. Iyo toh, dengan sendirinya torang so mengikis dorang pe kebiasaan deng HP, mangada deng tu permainan-permainan sekarang tu baru. Ndak, ndak apa-apa. Ndak apa-apa, biar kalau torang pe anak juga berkembang dengan olahraga-olahraga. Iyo. Kita pe anak itu yang bungsu itu, Utu, amper samua olahraga dia so iko. So itu no, ada Ini katu dorang yang hobi. Paksakan pa dia musti bermain voli dang di satu sekolah yang terkenal. Dong panggil dia bagrup karena dia pe tinggi. Tinggi, iya. Kong dia bilang, "Mental, tasarja, bagi jo kwa ka sana, bawa ka sana pa dia, supaya dia so terlatih dari ini." No, baru kelas 2 SMP, Utu, itu no. Kong depe tinggi so sama deng mo tiang listrik. Iyo toh. Memang itu banyak juga olahraga-olahraga yang lain yang torang kenal sekarang. Sama deng dong bilang, boleh bilang juga olahraga tradisional itu. Iyo. Memang katu tu rupa pertahanan sekarang, rupa voli. Iyo, iyo toh. Karena dia ka bagrup dari dulu ka itu kan cuma paka-paka kwa tu anyaman Iya, iya. anyaman bulu. Bulu, toh, dulu katu belum ada bola. Iyo toh. Dari itu katu tu apa dong bilang sama deng permainan apa dulu kote tu ja pake kaki. Takraw. Heeh, takraw. Nah, takraw masih ja pake rotang bagitu kan. Iyo. Mar so nyanda dipertandingkan kwa itu. Iyo. Tarasa kalau torang pemerintah bekeng lomba, lomba olahraga tradisional. Tradisional. Aduh, banyak. Bodoh banyak, banyak. Dan tarasa sekali dang tu. Tong dua le mo iko itu. Karena tong dua pe umur tu, banyak, untuk olahraga, iyo, itu. lantaran ya nak Masih kuat. Kage supaya diki-diki. Coba gitu no sebenarnya. Memang katu musti usulkan pa pemerintah, iyo, dalam hal ini dang yang di apa, umpamanya KONI. Jangan depe jauh-jauh olahraga dulu di tradisional. Lingkungan. Nah, di lingkungan jo. Kalau kok kita jangan dia bilang pa Pala, Pala, boleh kok kalau tiap hari Sabtu, iya, torang ada kegiatan olahraga-olahraga bagini. Iyo toh. Umpamanya dorang bilang, oh, torang ini mau bikin olahraga tradisional, ada lima olahraga tradisional torang mau se pertandingan. Umpamanya cenge-cenge, barmain apa, kasti, barmain spel, apa le tu lain, barmain kanikir le sto. Iyo, iyo, boleh tu. Itu no. Barmain kanikir kan tu lobang-lobang bagitu dang. Iyo no. So ja ba ilang kok itu. Masih. Mar lengkali kasiang bagini, kang. Lengkali permainan tradisional ini so jadi judi lagi, Utu. Iyo, aduh, samua. Samua, karena pokoknya. Samua kan Iyo, deng tarik tambang. Samua kan itu mo cari, cari depe pemenang. Iya. Lengkali dong ja batoro au, kang. Coba, ngana mo sapa? Iya. Sapa ngana mo pegang? Utu atau Sarce? Iya, iya. Ngana lia dong pe grup-grup. Oh, Sarce mo untung. Baru Sarce saja so dua pintu. Toh? Sekarang, sedang suten, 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 iyo, kok torang ja bilang tu pake jare itu dang. Mar sekarang kan so ja pake So jadi kode. batu, kertas, gunting. Gunting dan lain sebagainya. Dulu torang ini ibu jare, telunjuk, Jari, telunjuk, kelingking. Ah, iyo. Iyo, baka-baka sambunyi. Betul, betul kan, itu, baka-baka alo? Sambunyi, alo. Baka-baka sambunyi. Soalnya ndak ada itu. Anak-anak sekarang sudah kurang, dulu, bermain kwa sambunyi-sambunyi, Utu, sekarang. Dulu Utu mo baka-baka sambunyi, ada pohong pisang, iyo, toh, ada pohong-pohong dang lain tu yang rimbun-rimbun, torang mo basambunyi. No, sekarang kasiang, ngana mo basambunyi di mana? Aduh, dapa inga dulu kalau ja bermain tu baka-baka sambunyi. Kalau dalam rumah, boleh. Reken, reken sampe 20. Satu, dua. Satu, sudah belum? Sudah belum? Wah, itu dia rame, iyo, kang. Itu katu tu yang bekeng torang jadi senang dang, karena dengan begitu katu ya sama deng ada olahraga. Iyo. Toh? Ada tu depe lagu tuh. Hah? Da, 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 na, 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 na. Nah, gimana so depe lagu sudah untuk so lupa mah. Bayangkan deh. Baka-baka sambunyi, iya, sambunyi di mana? Sambunyi di situ, dia dapa tek. Masih ingat Ada itu dia orang bermain benteng. Ah, iyo, Benteng-benteng. Soalnya nggak pernah ada. Nah, itu kang. Jadi ya, semakin dilupakan. Heeh. Oh iyo, ada tu toki bagini dang tu pake gaba-gaba. Heeh, bagitu, tek, kong lempar, ceng, kong hitung satu, dua, tiga, eh kalangan. Memang kita katu 20, begitu. Ngana cuma 19. Memang katu penting itu olahraga tradisional. Supaya Kembangkan ulang, jangan sampai, supaya katu orang dilupakan. Nyanda lupa dang. Maksudnya dia hilang dengan begitu, dia pergi dengan begitu. Iya. Kaget orang lia so ada di negara lain. Negara lain. Kong stel lia torang bilang, eh, Iya, eh torang punya. Torang punya. Kalau nyanda torang yang ciptakan, kalau torang nyanda apa, iya, heeh, nyanda ada tu olahraga itu mau disoso pancuri kan? sana dia bilang, ngana so ambe torang pe hak cipta. Anak-anak so nintau, nampa torang pe anak-anak so. Ah. Mau di pe anak kok so nintau, tapi anak-anak, torang pe anak-anak di negara lain dia yang tahu, no? Betul. Ah. Jadi begitu, nah, terus torang katu musti mempertahankan. So itu no katu. Jadi dengan tujuan begitu ya terlebih di keluarga, iyo, toh, torang kase motivasi tu anak-anak, torang kase belajar tu anak-anak bagimana jangan sampai tu dong lupa, olahraga, olahraga tradisional. Mar kalau boleh dang, terlebih di sekolah-sekolah itu diterapkan kembali. Iyo. Termasuk depe pendidikan. Ah, atau tre kase maso kurikulum. Iyo, maso di kurikulum. Olahraga tradisional supaya ada, supaya anak-anak tahu. Iyo. Sama deng katu deng bahasa-bahasa daerah. Ada kase masuk sana di kurikulum. Masuk. Iyo. Jangan sampai kase tu tradisional, iyo, tradisional tu orang so bahasa kasiang melupakan. Ko sana so dilupakan tu. Olahraga so nyanda ada, tradisional so nintau, kurang apa dong bilang apa kalau di gadget eh apa? Ini Kurang dong gadget, tahu. Ini samua tu kurang dong medsos dan permainan lain sebagainya. Nyanda mau marah, nyanda mau larang bermain di situ. Itu kan perkembangan. Perkembangan. Cuma kasiang ini olahraga tradisional jangan sampai dilupakan. Jangan sampe dilupakan. Tinggal Iyo, no? tinggal mau aja cerita-cerita. Oma kurang aja cerita pa Iyo, do, eh, cucu. Oma dongeng semata. Iya. Heeh. Tiap tidor Oma pe dongeng cuma itu. Oma, Oma, kita mau tidor, Oma cerita akan, Oma cerita akan apa? Apa kwa itu cenge-cenge? Kong Oma bilang main, aduh, ma Oma le so lupa karena Oma so lupa, so nyanda jaga beking. Iyo tu. So musti katu itu. Iya, memang toh? Bagitu katu. Jadi torang kembangkan dulu di torang pe lingkungan. Iya. Kalau boleh ya tiap hari Sabtu jo atau hari Minggu ada Minggu. Libur-libur kang bagitu. Ya torang jo terapkan ulang. Iya, betul. Jadi bukan cuma terapkan, usul le pa pemerintah. Iya, kasi ada, termasuk ada pemerintah, event daerah dang. Supaya bekeng event bagitu, bekeng perlombaan kegiatan supaya katu torang taiko dengan ini permainan ini, olahraga ini. Ini no torang cuma, ini kak cuma usul. Iyo. Jangan le ngoni samua bafeto. Dong bilang, "Ini, eh, ngoni dua do, eh, so lahir kwa tahun pakahia." Iyo. Kong ngoni dua le mo usul-usul tu. Itu olahraga-olahraga pakahia itu. So musti ini supaya anak-anak dang boleh dapa inga ulang. Tapi anak bilang, "Ado, Mama kwa ada hidup di zaman batu. Sekarang kwa zaman bagini, Mama mo beking sama." Iyo toh. Nah, jadi tu kong kali kita kurang bilang, "Eh, kalau nyanda zaman dulu, nyanda ada zaman sekarang." Betul. Toh? Jadi jangan ngoni pandang enteng tu zaman dulu. Karena tu zaman dulu, depe perjuangan, odoh, dong bilang so pake deng darah. Paling torang kurang bilang, "Eh, biar bagimana torang pernah muda." No? Biar torang so tua, mar torang pernah muda. Mar ngoni masih muda, belum tantu pernah mo lewat tua. Akan torang mo tua. Iyo, no? Toh, tu bagitu, jangan ngoni enteng pandang. Iya. Oke dang, torang pe tema hari ini tentang masih ada so tu olahraga tradisional. Iya, toh? Bagaimana menurut ngoni, pendengar-pendengar? Ada pengalaman? Kase kamari masukan, kase kamari komentar, kase kamari mungkin ada solusi-solusi atau jalan kaluar. Iyo, jalan kaluar. Kiapa sampe ini olahraga ini so mulai nyanda ada. Iyo. Iyo, toh? Apakah ngoni masih mo suka ini olahraga tradisional ini mo berkembang ulang? Iyo. Atau torang mo perlombakan kembali? Silakan ngoni kase kamari di WA atau SMS di 0821 9583 5080. Lengkali kwa, Opa wong karja batanya, Utu, bilang ka sana pelang-pelang kwa. Jadi kita masih ja batulis, tapi tangan le so totofore. 0821 9583 5080. Itu untuk SMS deng WA. Boleh juga ngoni baketik di YouTube atau di Facebook, silakan kase kamari komentar tentang tema masih ada so tu olahraga tradisional. Iya. Torang tunggu, ya. Oke. Kanal informasi dan inspirasi, Pro 1. Ini baru enak. Bentar, Mi, bentar, Mi. Empat daerah pertahanan dan Jordan. Ngapain sih, Pi? Ganggu aja. Lepaskan tenang. Masuk. Luar biasa, selesai dari Witan Sulaiman. Mami, Papi, aku baru aja di-interview di Pro 2 FM. Jadi F&B sekarang tuh macam-macam. Kalau sekarang kan kopi sudah banyak. Ini baru enak. Yes, menang. Eh, aku di Pro 2. Tapi, Devi, enak banget, jangan. Ini kan mau baca berita dulu. Eh, aku di Pro 2. Jangan rebutan. Eits, jangan rebutan. RRI bisa dinikmati dari mana aja dan di mana aja. RRI multiplatform, multikonten. RRI punya kita. RRI Digital. Nikmati kemudahan interaksi, partisipasi, dan kolaborasi dengan RRI Digital. Interaksi. Dengar dan saksikan siaran langsung kami, daftarkan akun kamu, dan mulailah berinteraksi di setiap program dan konten kami. Partisipasi. Kreasikan konten kamu dengan berita, podcast, vlog, film, musik, dan playlist. Kolaborasi. Kami mengajak berbagai komunitas untuk berkembang bersama melalui digital platform. RRI Digital sekarang menghadirkan terobosan baru, workspace platform dan online learning platform, dengan fasilitas-fasilitas unggulan, monitor impact dan outcome, meeting online, video conference, dan library. RRI Digital menghadirkan fitur-fitur untuk peningkatan interaksi, partisipasi, kolaborasi, workspace, dan learning. Yuk, segera download RRI Digital. Halo RRI. Halo RRI. Iya, halo RRI. Ngoni semua bisa sampaikan semua keluhan, masalah, atau informasi melalui SMS, WhatsApp, dan media sosial secara langsung di 08161612121 setiap hari Senin dan Jumat pukul 10 pagi sampai pukul 11 siang Waktu Indonesia Tengah. Dan temukan solusinya bersama Halo RRI. Halo RRI. Kanal Kenangan RRI. Bisa Anda dengarkan di aplikasi RRI Digital dan Digital Audio Broadcasting Plus. Jangan lewatkan rangkaian kenangan yang akan kami sajikan untuk Anda. Kanal Kenangan RRI. Kanal informasi dan inspirasi, Pro 1. Oke, Ya. masih Utu deng Sarce. Iya, masih toh? Ada di sini, sayang. Torang ada talama kok lantaran ada bermain cenge-cenge. Da coba, ada bermain. Coba. Kalau, ternyata, masih. Kalau setua aku teh supaya Aduh, buku-buku, ngana kira, Sarce. Utu kan mo ba ojo. Iyo. Baru kita ada coba tadi, tada dudu bagini, so tatongka dempuru. So gode kote kita, sudah, kang. Jo. Bermain cenge-cenge, apalagi kote mo bermain, apa ini, bermain apa tuh? Ceklen. Ceklen. Ceklen kok itu pake bola goni deng bia. Deng bia. Kong? Biasanya. Sudah. kok tuh orang-orang kalau dia pigi pante, anak-anak dulu waktu kecil, kumpul-kumpul bia. bia. Ambil katu tu bia-bia yang di pinggir-pinggir pante. Iyo, so itu. Mar sekarang so nya jaga bakumpul, so ada jaga jual. Jadi kurang mo tanya pa Oma Meiti dang. Oma Meiti. Aduh, iyo. Yang ada di Oma Meiti Kaunang. Kaunang. Yang ada di tampa air panas. Kita kok ja pi batono air, batono badang di sana. Oma Meiti Tampa ja mandi air panas. bermain ceklen dulu. Di Tataaran. Tataaran. Oma Meiti masih inga ja bermain ceklen. Ah, itu no. Apalagi kalau se oma-oma bilang, "Aduh, kita juara." No, dulu. Iyo, toh? Dulu torang, aduh, sampe jaga pigi kampung sabla pi lomba. Iyo. Riki da baku dapa deng opa di waktu bermain ceklen. Da baku jadi kote lantaran bermain ceklen kong bakalae. Apalagi kong bermain kasti, kong baku toki deng tu bola gitu ya. Dong bilang, "Ngana dulu no da bage pa kita deng tu bola kasti." Paling bagitu. Baku sedu kata Oma Meiti, kalau pagi-pagi nya baku sedu, bagaimana le? Iyo, mau babaca dulu, Utu. Babaca dulu. Ini Utu mau baca dulu yang ada di YouTube. Dari Kasmar. Ya. Selamat pagi. Pagi. Om Ober deng Tanta Ober. Ya. Kita dulu pe hobi bermain kasti. Mar sekarang kong mo tanya pa Tanta Ober deng Apa? deng Om Ober. Apa ini permainan domino ini termasuk permainan tradisional? Kamu nanya. Mar kita rasa le permainan tradisional karena so dari dulu tu. So lama. Toh? Yang penting so dari dulu katu, itu permainan domino. Torang ini cuma bermain, cuma dorang bilang biking hiburan. Iyo, iyo, betul. Jangan sampe katu ja pake alas-alas. Iyo, no? Dong bilang, "Jang stel, mo stel lapis di bawah." Iyo. Masih baca. "Pagi Baober dari Bagas di Paniki. Yo. Kita pe kompleks sore-sore masih ja bermain kasti. Mar sementara bermain, ja tiba-tiba ya bubar. Kalau ada yang so dapa jebol, kong pulang manangis." Oh, tolong. Jangan kasiang kong ja basenti dang to. Lain kali kong torang kalau basenti satu orang, memang tong bage deng bola ukur tobat. Ini ada dari Dewi. "Selamat pagi, Baober, Om Utu, deng Tanta Sarce." Aduh, dari pagi pe buka radio, apa maso jam 7, tatawa terus. Gara-gara ini permainan tradisional. Dapa inga, no? Dorang ada tanya pa anak-anak, dorang bilang, "He, permainannya nak war-war." Betul. Mar kita dulu, Om Utu deng Tanta Sarce, kita paling hobi kata bermain permainan goro. Mar bukan lompat goro. Apa? Ada tu satu dang tu goro ja bermain di, oh, ja baku lempar, kan? ja lempar-lempar di beton dang bagitu dang. Kong jaga lipa bagini, dang. Ja lipa-lipa bagitu sto kan, Tanta Dewi. Yang jatung berapa, kong ambe, dang. Lempar, kong ambe. Semoga juga tu sekarang tu permainan-permainan bagitu tidak dilupakan, supaya sama deng tema. Masih ada so tu olahraga tradisional, masih ada. Masih ada. Dari Tanta Dewi kata di lapangan. Oke. Dari Lexi Datau, Singkil. "Selamat pagi Om Utu deng temannya. Ya. Om Utu serta cuma-cuma kamari itu olahraga tradisional. Kita sekarang ini masih sementara kase blajar ini dari gaba-gaba Oh, gaba-gaba. pa anak-anak. Karna kita dulu tahun 50-an sampe 70-an jaga bermain itu olahraga tradisional gaba-gaba. Gaba-gaba. Dia pe perhitungan kali berapa, ketokan ke atas, misalnya tiga kali, jauh pukulan gaba-gaba itu. Kita pe saran kalau boleh kwa terapkan ulang di desa-desa. Kalau boleh sampe di kota-kota, Om Lexi mendukung sekali. Terima kasih. Memang betul. Ya, kalau boleh, Om Lexi coba jo dulu no di lingkungan. Iyo tu gaba-gaba itu, baku pangge, biar kasiang baku kumpul doi for cuma dong bilang cuma bamakang. Biar cuma ubi rubus deng dabu-dabu, kong biking lomba jo. Biking lomba. Abis balomba makan. Dapa ingat tu permainan gaba-gaba itu, Sarce, dia ngana toki ke sana, itu kan ada lubang kecil. Kase katu gaba-gaba ada depe ukuran pende, ada tu ukuran panjang. Ukuran panjang pukul tu ukuran pende. Kong tek, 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 sampe ampa kali ngana toki, kong ngana bage, baru ngana ukur. Ampa kali-kali itu, no. Bagitu so, kang, depe apa. Ini dari Rocky. Selamat pagi, Baober. Pagi. Tanta Sarce deng Om Utu. Senang sekali selalu badengar ini Baober. Oh, terima kasih. Apalagi tentang tradisional. Torang kasiang yang so tua-tua, ya, memang kalau sekarang torang nya mo se blajar pa anak-anak, anak-anak semua nintau. Mar begitulah perkembangan zaman, kang. Torang juga katu nyanda mo persoalkan itu anak-anak. Terima kasih dari Om Rocky. Iya, terima kasih. Selamat pagi. Olahraga tradisional yang kita lewati banyak sekali. Kalau torang orang Makeret, ada tu kokotrek. Kokotrek. Satu orang bajaga, laeng basambunyi. Sampe samua dapa tek, seru, mar skarang nda ada. Rindu skali. Oh, ya, masa waktu itu, kang, Om Burs. Om Burs. Ada le tali tanah dan lain-lain. Memang betul. Kokotrek, betul, kokotrek. Baka-baka sambunyi, kokotrek, kwa. Hampir sama deng baka-baka sambunyi. Baka-baka sambunyi. Ini ada dari Berce. Selamat pagi, Baober. Om Utu deng Tanta Sarce. Aduh, apalagi torang, kang, so tua-tua, kang. Kalau torang lahir di tahun 60-an ke atas, torang pasti tahu ini olahraga. Iya, no? Banyak sekali olahraga. Ini kong ada Om Berce pe pengalaman. Apa? Om Berce waktu itu bermain kanikir. Kong? Abis kasiang. Om Berce salah kill. Terpaksa bermain, apa ini bermain? Apa depe foto? Bermain kop-kop. Jadi, itu pasang-pasang lima tiap orang, kong lima orang. Aduh, panjang sekali depe apa, kong lempar-lempar tu kanikir. Ya, Om Berce pulang sampe abis tu kanikir. Ya, minta pa mama, babli lagi. Babli lagi sampe abis. Jadi, tu warung, mujur sekali kwa dulu kalu warung-warung. Karna tu warung-warung dulu jaga jual ini permainan-permainan tradisional. Rupa kanikir dong so sadia, goro dong so jual di situ. Selamat pagi, Baober, Om Utu. Itu olahraga tradisional yang Om Utu ada bilang, garis tanah. Oh, garis. di tanah, tanah. Betul. Kong tiga orang bajaga. Kalau di Minut, orang bilang pakdor atau tali tanah. Iyo, terima kasih tu informasi. Terima kasih, so kasih informasi. So kasih inga ulang pa Utu. Ini juga dari Lisha Tampi. Selamat pagi, Om Utu deng Tante Sarce. Pagi. Ya, kasiang anak-anak sekarang, Om Utu deng Tante Sarce. So nintau itu kasiang itu olahraga tradisional. Tinggal torang no yang lahir so lama. Terima kasih dari Lisha Tampi. Oke. Selamat pagi, Om Utu deng Tante Sarce. Senang skali tiap pagi mo dengar Ba Ober. Yo. Kalo nda dengar Ba Ober, jadi sunyi. Itu mainan-mainan tradisional so musti berdayakan dengan cara di skola-skola atau di desa. Kase bekeng lomba-lomba pas HUT skola, HUT desa. Soalnya anak-anak generasi tahun 2010 ke atas pasti so nintau itu mainan-mainan tradisional. Karna so kurang mangada-mangada itu HP sampe mata jadi rusak. Dari Dilan dan Daren di Lemo Barat. Iyo, ini dari Edi Jo. Selamat pagi, Tante Sarce deng Om Utu. Pagi. Di kampung pa torang, masih banya yang ja bermain palinggir deng kanikir. Oh, memang. Mulai dari anak-anak kacili sampe om-om deng tanta-tanta. Kalo tu anak-anak cewek kacili, masih ja bermain lompat tali atau bermain goro dang. Oh, no? Dari Edi Jo. Iyo. Selamat pagi, Ba Ober, Om Utu, deng Tante Sarce. Bicara topik, masih adakah permainan tradisional itu? Iya. Masih ada. Tetapi sebaiknya ditonjolkan di 17 Agustus setiap tahun. Ada tropi bergilir supaya digerakkan antar desa atau kelurahan dan seterusnya. Dari Pak Sagai, Kota Bitung. Yo, Pak Sagai kalamaring so berkunjung pa Sarce pe kantin. Oh, kalamaring. Kalamaring. Dia cari pa Utu, mar Pak Sagai so. Menyesal sekali, Om Utu da capat ada urusan kwa, kasiang. Ini ada dari Kuliner Manja. Ya. Selamat pagi. Pagi. Cuma bilang selamat pagi. Berarti dia nintau ini olahraga cenge-cenge ini. Nyanda, dia kasiang mau mengenang kembali. Mungkin ada peristiwa di situ, toh, termasuk kasi ja baku bage dengan bola. Dia sto ada pengalaman tidak terpuji waktu itu. Dan dia cuma bilang pagi. Baku sedu katu. Baku sedu katu. Selamat pagi, Ba Ober, Om Utu, dan Tante Sarce. Pagi. Salam sehat, cuaca cerah sekali. Olahraga zaman dulu perlu diangkat kembali. Kita dulu habis main cenge-cenge, main goro, dan lain-lain. Ya. Olahraga tradisional perlu dilombakan di mana saja supaya anak-anak tidak terfokus di handphone. Makasih, Olvi Langoan. Terima kasih. Ada Oma Wisye. Selamat pagi, Ba Ober. Pagi, Oma Wisye. Tanta Sarce deng Om Utu. Aduh, talia di YouTube do, Tanta Sarce deng Om Utu. Paling nentau tu apa olahraga. Apa? Ja isi paku dang di botol. Oh. Pengalaman. Oh, Oma Sarce pernah da iko. Aduh, pulang kamari di rumah, suruh Oma Sarce langsung, so kala kasiang buku-buku. Terpaksa suruh uru pa Opa. Opa bilang, "Ini no, gara-gara olahraga tradisional." Biar jo, yang penting da iko dan meramaikan. Meramaikan. Ada Agustin Wantania. Ya. Selamat pagi, Ba Ober. Pagi. Sarce deng Utu, olahraga tradisional ini musti deng perlu dilestarikan. Iyo. Lantaran olahraga tradisional yang paling murah deng sangat meriah. Sukses selalu ne, RRI, apalagi Ba Ober. Ba Ober tetap di hati, kata. Terima kasih, masih baca. Selamat pagi, tim Ba Ober. Maaf di luar topik. Yo. Satu keluhan masyarakat, khususnya masyarakat Walian, Tomohon Selatan. Lebih khusus di sekitar pompa bensin bahan bakar, pom bahan bakar atau bensin. Ya. Tiap hari sampe sore truk-truk antri untuk mengisi solar. Jadinya jalan selalu macet. Jalan raya di situ jalan utama. Bagaimana kepada instansi yang bersangkutan membuat pompa bahan bakar khusus solar di pinggiran kota Tomohon bagian selatan? Dari Wage, Walian, Tomohon Selatan. Oh, Wage. Usul katu kang, lantaran ini kan kalau antrian terlalu panjang, jalan lei kecil. Iyo, kalau boleh kwa bekeng pom sandiri dorang. Pom sandiri, supaya khusus solar, jadi antrian solar samua di situ. Iyo. Jangan gabung-gabung deng bensin. Betul. Supaya katu depe antrian nyanda mengganggu tu oto-oto laeng. Jadi Wage pe maksud kalau Pertamax deng Pertalite sandiri. Iyo, sandiri. Atau, iya, nanti itu paling kalau dari pihak Pertamina ja badengar Ba Ober, banyak dorang ja badengar Ba Ober. Dorang so mo bilang, "Napa ini ada." Lantaran ini kan so mengganggu katu arus lalu lintas. Ini ada dari Meici. Ya. Selamat pagi. Pagi, Sarce deng Utu. Ya. Salam sehat selalu, ne. Sehat terus. Acara Ba Ober selalu diberkati untuk menjadi berkat di banyak orang. Selalu memberikan informasi kata yang menarik, baik itu mengenai olahraga, pendidikan, keagamaan, semua. Semua. Terima kasih. Terima kasih banyak. Yo. Pagi, Tasar deng Om Utu. Anak-anak sekarang nintau bermain tu paka gambaran. Dorang nintau depe siksa kase kala lawan yang depe gambaran gaco skali. Tu kase baku tempel so sabla-sabla. Iya. Ada le tu permainan pukul kayu ja ukur depe jarak jao dengan kayu. Kayu. Ah, apa sto depe nama? Iya, so lupa. Ada le main klahar. Iya. Gobak sodor. Seru skali itu. Rindu skali, anak-anak sekarang kwa banyak yang, apa, mager kata. Itu ja dulu. Apa ini kwa, kang? Om Utu orang Wuluan. Oh. Wuluan. Wulauan, Wulauan. Tondano. Wulauan, Tondano. Kalau Sarce orang mana, kang? Orang Kite. Orang Sario. Heeh. Dari Om Gode yang so bakurus. Sadiki le Sarce mo bawa ke iko deng Om Gode. So bakurus. Ini ada Meci kasih tambah. Pagi bae, jangan lupa kata smokol nih Tanta Sarce. Memang perlu itu. Supaya kata sehat deng Om Utu le. Selamat bertugas, sarapan sehat. Torang pe smokol kok sama deng makang siang. Iyo, salam kata dari Tomohon Timur, dari Filia Enita. Terima kasih. Terima kasih banyak. Ini le. Tabea Baober, Om Utu deng Tante Sarce. Tabea. Bacarita olahraga tradisional mungkin so mulai terlupakan. Karena sekarang zamannya sudah canggih, sedangkan HP, apa ini kote kang? Apa? Oh, Android. Apa? Android. Android. Mar depe tulisan, kang. Dari Ale di Sinsai. Iya. Ini ada dari Heri. Ya. Heri, selamat pagi Baober. Pagi. Sarce deng Om Utu. Ya. Bicara tentang olahraga tradisional, aduh, kita dapa ingat tu dulu-dulu. Kadang-kadang ta so lupa, akhirnya ada orang yang kasih tahu. Khususnya Tante Sarce deng Om Utu. Ada tu cenge-cenge. Ceklen, beklen tu laeng ja bilang. Mar ada le tu satu. Apa? Tu dang ja baku dukung kong ja balari, tu ja baku rebe. Itu le boleh, itu kan termasuk olahraga. Iyo no. Terima kasih, ini cuma masukan deng usul dari Heri. Jadi star baku dukung sampe di finish. Ada dua kali bale. Iyo. Dan kalau kehabisan abis, buku-buku itu kena ditanam. Mar lengkali kok paling banyak itu Utu, tu dukung-dukung itu di paser-paser, di pante-pante dong ja beking. Kalo di situ kan memang katu biar ngana tapalaka, tapalanteng, tetap nyanda mo luka bagimana. Iyo to? Mar lengkali kasiang torang ja iko tu olahraga bagini, Utu, sampe di rumah ja dapa pukul. To? Torang pe waktu cuma abis di bermain. Iyo, mar masa anak-anak, memang masa bermain kang. Ini ada dari Fritz. Ya. Selamat pagi Baober. Selamat pagi. Tanta Sarce deng Om Utu. Bagus skali kalo torang mo apa ulang, kembangkan ulang ini olahraga tradisional. Lantaran cuma mo kase masukan. Iyo, apa? Lantaran kalo bicara tu olahraga laeng, apalagi olahraga yang skarang yang lagi top, olahraga sepak bola, ya torang pe anak-anak so nyanda mo tapili jadi apa, tim nasional. Lantaran tim nasional skarang so banya deng orang bule, so bukang orang Indonesia. Jadi orang Indonesia kembali ke olahraga tradisional jo no. Iyo no. Bagitu kata. Jadi skarang kata kalo sepak bola so nyanda ada nama-nama kata rupa sapa ini. Rupa Amir. Udin. Semua kata so nama-nama orang bule kata. Jadi ya olahraga tradisional jo tare daripada olahraga bola kaki. Ada Utu, ada Sarce, ada Tin, ada Ungke, ada Momo, ada dorang. Karena olahraga-olahraga di kampung itu kang. Heeh. Masih ada le, Utu? Coba masih ada ini. Baca terus. So So ta terlewat. So ta so ini. Jadi katu tu olahraga tradisional ini memang katu banyak usul supaya torang kembangkan ulang to. Tambah katu itu mengingatkan kembali. Karena ini permainan-permainan tradisional termasuk olahraga ini, ya itu juga katu torang nimboleh mo lupakan itu. Karena dong bilang selain olahraga murah dan menyehatkan. Karena olahraga-olahraga bagini cuma antar torang kwa kang. Kalo nyanda di keluarga, di lingkungan, atau di kelurahan, atau di kecamatan, paling tinggi tu bagitu. Jadi tu katu tu yang dong bilang ya lengkali, ya dong bilang le tu jadi perjodohan di situ. Sama deng oma bilang tadi. Apa dang? Baku dapa, oma deng opa cuma gara-gara cenge-cenge. Ngana kira kwa kita deng ami, deng paps kita, da jadi deng apa? Karena permainan bawa kita. Lomba-lomba da iko. Dari Nona Yulita Rompas. Selamat pagi Tante Sarce deng Om Utu. Ibu Kepsek. Cuaca di Kiniar Tondano sangat cerah. Salam kenal ne dari Yulita Rompas for Tante Sarce. Olahraga tradisional pasti masih ada. Itu biasa muncul kata di ulang tahun Republik Indonesia. Salam olahraga. Salam olahraga. Selamat pagi Baober, Om Utu, deng Tante Sarce. Mohon maaf di luar topik. Minta tolong bilang akang pa pemerintah, ini jalang di Tomohon bagian sesudah Dinas Lingkungan Hidup Kota Tomohon menuju arah Tondano. Itu jalang kasiang so banya lubang-lubang. Ta pe anak pe jalang hari-hari setiap lewat di situ. Apalagi pake motor kong tu panta oto pernah amper cilaka deng tu lubang-lubang. So talalu banya. Ini jalan sebenarnya tanggung jawab pemerintah mana so? Kiapa so lama nda ada perbaikan? Dari Oma Ol. Iya, Oma Ol. Jalan di mana kata itu, Sarce? Tomohon. Tomohon ka Tondano. Oke, ini ada dari Audi. Ya. Selamat pagi. Pagi, Audi. Itu cenge-cenge deng ceklen dang. Tolong kok kase ulang. Oh. Iyo. Torang bermain, jang torang cuma dengar-dengar cerita, kang. Bagaimana kalau kita usul Audi bikin panitia jo dulu? Iyo. Kalau panitia so ada, kong torang bakumpul bermain. Baku-baku pangge jo melalui SMS. So banyak kali yang buku-buku ini. Atau kasih pengumuman di toa lingkungan. Shalom, selamat pagi Ba Ober sayang. Selamat pagi. Dapa inga ja bermain baka-baka sambunyi. Baka-baka sambunyi. Sampe jao-jao ja basambunyi, kong dapa inga ada taman yang Riki tasono di tampa basambunyi. Anak-anak di pastori sampe so basar lengkali ja bermain baka-baka sambunyi. Dari Pendeta Meita Torsina, Tumumpa. Iyo, ini ada. Memang no. Ada Ahmad. Assalamualaikum. Om Utu deng Tanta Sarce. Aduh, dapa inga dulu waktu kita masih kacili, belum nyong-nyong, masih anak-anak. Ja bermain le tu sabua-sabua dang. Oh iyo, momasa-momasa dang. Ja bikin sabua dari daun pisang. Aduh, senang sekali dulu anak-anak. Ja bikin-bikin sabua. Coba kok kang bikin pertandingan bikin sabua-sabua bagitu. Dari Pak Ahmad. Oke. Pagi Ba Ober. Pagi. Olahraga tradisional sekarang ada di bawah wadah KORMI. KORMI. Komite Olahraga Rekreasi Masyarakat Indonesia. Semua olahraga masyarakat diatur di KORMI. Setiap tahun ada Formas, Fornas, Festival Olahraga Masyarakat Nasional. Sebagai acara olahraga rekreasi terbesar yang mewadahi berbagai induk olahraga. Tahun ini so yang kedelapan dilaksanakan. Dari Bapak Santi Geral Luntungan, Bitung. Oh, terima kasih Pak Santi. So kasih informasi. Ternyata ada KORMI. Ada. Iyo. Kalau ada KORMI, ada korma. Iyo, abis olahraga makan korma. Bagus katu itu. Berarti dari memang so ada wadah bagini, gampang skali torang mo iko lomba-lomba bagini. Jadi pemerintah juga tetap katu memperhatikan torang pe olahraga tradisional. Apalagi so delapan kali kote da bikin kegiatan. Torang le baru tau le, Sarce. Ini ada dari Pak Hans Mumek. Ya. Selamat pagi Ba Ober. Pagi Pak Hans. Orang Kanonang hadir. Hadir. Bersyukur Fikar Irot kata orang Kanonang dapat mengharumkan Sulawesi Utara, mendapat juara atletik di Solo. Semoga pemerintah Sulut dapat memperhatikannya. Terima kasih. Apalagi katu so mengharumkan nama baik daerah. Musti ada perhatian katu itu. Ini dari Lexi Datau, Singkil. Om Utu deng Tanta Sarce, ini cuma ada foto rabu-rabu, ada foto yang gaba-gaba kata ada anak-anak da ba sementara latihan. Ini ada dari Sasa. Ya. Selamat pagi Ba Ober. Pagi Sasa. Aduh Om Utu deng Tanta Sarce, rindu skali no mo bermain kasti deng bentengan. Terakhir kita da bermain pas masih SD. Sekarang kasiang so umur so kapala banya, so nyanda pernah bermain. Salam jo ne buat Tanta Sarce deng Om Utu dari Sasa. Ini Shalom Tabea, selamat pagi Tanta Sar deng Om Utu. So butul torang kembangkan tu olahraga tradisional. Dapa inga tu permainan kaliek. Ya jaga pake tu slop mika. Apa ini, bapinanga kita do, apa ini, kita boe papa kote so solop, oh solop, oh, papa pe solop ini so dapa bekeng kaliek, abis bermain dapa pukul di kaki kong kase badiri. Selamat hari jadi jo RRI, tetap semangat, dari Marhaindrik, Kawangkoan. Oke dang. Eh Sarce, torang lagi so mo bacerita turus, mar, iyo, so mo, napa tu tali dang sana dong so sadia. Iyo, iyo. Torang dua mo lompat tali. Lompat tali dulu. Mo coba dulu ni buku-buku, ya, kalau masih boleh. Yang pasti katu Sarce, torang musti pertahankan, mar, itu olahraga tradisional. Sapa mo untung tong dua? Ah, Utu kira, Utu kwa biasa. Takase jo pangan, biar cuma stengah-stengah pinggang. Utu kwa biasa cengek-cengek. Iya, oke dang. Iyo. Torang so mo sampe di sini dulu. Iyo. Torang pe pembicaraan tentang masih ada so tu olahraga tradisional. Dan jangan lupa, iyo, torang kembangkan jo ulang, neh. Betul. Torang sama-sama. Kalau boleh pangge pa torang jadi panitia. Oke dang. Iya, begitu jo dang, torang so mo pamit. Terima kasih. Nanti baku dapa ulang. Yo, nanti baku dapa ulang, dang. Berikut, eh. Ah, iyo, bae-bae Utu di jalan. Yuk.